Yo, yo, tabe leso, Om Steve. Yo. Ria tendeng tuka mese kaku te jo tuka koe aya, one leso nganceng lambu kole jo, nganceng cumang ite. Yo. Ria ca tuan wa, le jo wa, Om Steve. Ai ite ca kole ya, ase kae dami ya, lonto tana Manggarai do bae do pecing. Do mopo do ata ruku agu saki. Cewen keta bahasa Manggarai. Ai hitu betuan te jadi ya, hitu tara guna. Numa lambu le jo ho. Tegi nenggar tukang dite. Jadi ya, apa ata bae mopo pecing dite lut ruku agu saki. Numa bate ya ridang tu. Damang koe teing koe dite kuta bae mopo koe lawa do ne ya temu tana ya Manggarai. Kuta boto do bone ya leso sa, Om Steve. Kut bawa na asta ega nama salah satu ta abo jo kut pecing sang ruku bae las kae mopo lu. Hitu ya mana jadi ya. Tu ya temu bone tu jadi ya tuan ruku agu saki. Yo, no rimba daku ngasang malaing lite. Yo. Ai nggo'o pe. No apa ata bae dami ngasang ema. Toe kole nggo'o ga ya. Le sekolah khusus toe. Le ya nggo'o ga memang hajatan apa. One beo pe. Hitu kole ya one kaeng cama ce beo mese ya ngasang Ruteng ho'o. Ya, ibu kota Kabupaten Manggarai ho'o lite. Sehingga ga nitu kole ga ya. Toe mai le nggo'o kole. Tombo daku hi bo la sekolah kole toe, kole kursus toe. La lelo, la denge. Hitu tara ya manga ya. Cekoe kos one ya ulu ho'o. Agu one nai. Jadi ya noli ba dite ho'o bo ga ya. Tae daku ngasang ema kole, no tombo dite bo. No tendeng kole ya. Ka mese ga, jo le tuka koe. Tiba di'a laku ngasang ngalang urite. Hitu can. Te suan Pansel ga. Aya. Tae melaju dite. Ami hitu ita ya ga ya kearifan lokal di suatu daerah itu kita harus lestarikan, pelihara dengan baik. Ruma nangger wa ga, turing angger musir, ngasang apa ya. Empo anak dite ya. Ngger olon Manggarai apa, Manggarai mese ho'o. Jadi tiba di'a koe laku, la tanta lambu mbaru dite ngasang anak ni meleso. Pokoknya. Bali di'a hitu terus. Yo, jadi ya, hitu bo Om Steve. Jadi ya, aya ca, cala reng cain lah, ri dami tu. Ya, one ne so'o ga ya. Pokok majun pembangun tae melaju nggitu. Iya, iya, iya. Jadi ya, ngo nia kat wan lako dite ya, ngo nitu ngo lako dite ya, toe ma lako wa'i neho danong nggitu. Jadi ya, apa ngasang jojok kat lonto lobo oto agu lobo motor kat. Molor kat ngo nete nggolo nggitu. Lako nete kampung. Acara dami ya Om Steve ga. Danong gemeden cala ya lonto tana de Manggarai dite ho'o pa. Bahkan mungkin lawa Selat Sape, bahkan mungkin temu tana lino mungkin saya Pulau Flores dite ho'o pa. Jadi ya pake apa sio? Jarang agu kaba. Jarang agu kaba. Ai hitu kole apa ngasang alat transportasi danong. Kuta bae kole la ase kae uwa le so'o bo wa. Koe rodo manga kat se motor le so'o jadi ya du pu'ung wangkan numa. Mungkin cala nganceng koe tombo lite ya, lut bae pecing dite pengalaman dite ya, co'o keta se danong agu eme agu leso apa hitu ya rencana. Nah, ya, terima kasih ite Pansel ga. Ata bae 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 laku. Aya aku ho'o loas tahun 1960. 60. Ini ini apa? Awo Waso, Desa Golorengket, Kecamatan Lambaleda Selatan. Lambaleda Selatan. Hitu, hitu. Le ca ke Manggarai danong. Yo, yo. Dari Pansel ga, ai suan ata dedek Mori Kraeng situ danong hewan situ. Jadi ita le mata ga. Te can ga jarang. Te suan kaba. Kaba, kaba agu jarang. Kaba agu jarang, yo. Eme jarang nganceng leti lata manusia, nganceng kole tekek mendo. Tekek mendo. Do kat gunan. Iya, do kat gunan. Iyo. Aku rie-rie kole. Aku rie kole. Iya. Hitu jarang. Hitu jarang ya. Hitu jarang. Terus ga eme kaba. Hia ga latan te kalek, kalek sawa pe. Kalek sawa campe te manusia. Hitu. Terus te suan ga ya paca wina laing kole ata Manggarai pe. Hitu ata mesen untuk belis ko apa tae melaju terus. Belis ko co bo melaju dite tu mbaru hitu anak hitu. Nitu ya. Agu tekek kole. Agu tekek. Nganceng tekek kole ya. Nganceng tekek. Tekek mendo pe. Terus juga kaba ho'o hitu weang te mesen Manggarai. Ya. Weang te mesen Manggarai tu te ketan ga. Hingga ga kaba hitu lite ga ya te can te tekek hitu bo. Te suan. Eme kudu paca ya ngasang hae kilo ine wai ca ata rona. Hitu de caro nggo'o tae ga wase wunut. Wase wunut. Wase wunut. Istilah. Istilah. Oh, toe ma caro dungka keta nggo'o ga. Caro dungka toe, wase wunut. Wase wunut apa sih? Wase wunut. Terus jarang ga wase wuas. Wase wuas hitu jarang. Pake istilah tau. Istilah tau. Toe pake dungka mene. Toe toe. Eme lonto apa? Hitu pe. Wase wunut kaba. Wase wunut ngong kaba, wase wua ngong jarang. Hitu. Eme nggo'o ga ngasang paca ya kilo hitu lite. Eme caro sua kaba, telu kaba, ko pat kaba hitu len. Pertama, nilai data. Ata bora ya keluarga na hae kilo de enu hitu. One mai ya jumlah. One jumlah ya kaba iyo. Paeng, paeng. One mai ya jumlah paeng. Kole eme nggo jarang, telu, pat nggitu pe. Tapi biasanya jarang, be wa mai kaba ya derajat. Oh nggitu. Iya. Eme ata bae dite ge Om, pisa keta jumlahn, jumlah maksimal per melaju co mengetan. Ai, eme danong tae. Ko ati kandang hitu, ca kandang. Ko ca oka. Ai, eme te ca oka kole toe. Pernah awo dami danong beo pe. Sampe ya. Co mengetan keta ya. Lima. Lima. kaba. Jarang ga bisa pat. Nggitu. Nggo'o tae ga ai. Jadi ya, co tara nggitun bo caro paca hitu mese lite. Pertama hio bo ga ya le molas bo calon wote ho'o. Oh, jadi dasar jumlah itu berasal karena, karena molas bo calon wote hitu bo de ya ngasang ndegeman tu. Mese kole nilain. Mese kole nilain. Kole paeng paeng pergi paeng. Terus eme seng danong toe ma danga mese wail. Ai ya nggeong seng danong. Oh iya, toe di manga ya. Toe di manga oh ya, hela do seng. Peredaran seng danong toe manga apa? Iya, hitu pe. Hitu ngasang kaba situ. Jadi ga hitu kali danong ngasang kaba teke ka hasil mai sawa, mai uma pe. Hitu ga. Terus agu jarang hitu kole. Eme hia jarang lite ga. Toe mai hia eme kaba. Kaba hitu ga hia sampe de alas hitu mai hia. Hitu sa bahan-bahan. Hitu nganceng langsung teong hitu kali. Teong hitu kali. Yang kita musik puta atau mau ke pumpi sisi itu iyo, apa. Jadi boto areu nga leas kaba. Alasan buka harus sana barang apa so bahan sampe. Sampe hitu kan semacam haju. Oh. Haju hia. Haju te dangka telu ata ruis taung. Nah, jadi eme hia ada rempa lime nggo'o hia. Nggo'o. Oh, nggitu ya. Nah, nggitu, harus nggitu. Can nggitu. Kita tapa iya, iya. Leak. Nah, leak. Jadi so'o sua so'o ga, so'o rempa so'o sua ga hitut one leas de kaba so'o. Oh, gitu. Harus benar-benar posisi apa ya? Pokoknya cakar yang ger mana itu toh. Hitu. Nah, terus ga ot lupi pe'ang ho'o ga, hitu de teke ka mendo. Bagian kuco hitu, hitu apa istilahnya? Hitu kita pande apa ya? Hitu pe. Apa term Melayu bahasa Indonesia so'o untuk kasi ya kait gitu deh. Jadi no'o so'o be ot bo apa so'o. Mendo hitu ya. Apa kat mendo hitu. Terus cupu main kole hia hitu haju ne nggo'o terus sampe hitu. Laseng haju apa laseng? Eme hia, volite ya, awo bagian dami hitu. Haju. Cambir ko. Toe, toe kole te manga cambir awo dami. Haju kukung. Kukung. Haju kukung. Dangka kole hia. Dangka kole hia. Dangka kole hia haju kukung. Haju kukung. Hitu keta kuatn. Kuat ya. Oh, haju kukung. Kurang dalam dalam teba. Nah, hitu kole kawe nama nggitu ya. Kawe ya. Kawe sot dangka hitu. Eme ngo ba tuak danong te pala sile. Eme ngo ba Reo sise. Ae one tana kolang haju hitu. Haju kukung hitu pe. Oh, kawe ba, toe kawe ba, hitu. Lelo mi one salang hitu, eme ngo nia kukung do ga hitu kawe kanitu pe ge. Dangka telu hitu. Jadi haju kukung te ga nganceng pande sampe hitu bo ga nganceng kole pande leri ya. Apa pe leri latung, leri woja situ leri hitu. Apa ngasang hitu ya untuk apa latung hitu? Hitu bo leri hitu. Leri hitu ngasang. Leri ngasang. Pande anu akhir pande anu. Karena apa ada. Iya iya iya. Tapi menarik bahwa tentang sampe. Berarti ngasang bo haju hitu ga, hitu ngasang sampe. Hitu ngasang sampe. Berarti harus suan ya. Harus suan. Ya bali-bali ya. Bali-bali. Cupu-cupu nggitu. Nah sekarang eme nggo'o ga hia. Kudu eta mai hia leas de kaba hitu bo ge. De kaba to. Jadi hia tabae daku nabo beo danong. Kole hia. Eme nggo'o manga mata kaba sio. Ko julu kaba pe. Julu kaba ga. Nah, eme sio toe manga hia jarang ma kaba to. Nah, kudu tekek sio bo. Harus kita one sise ga tombo hiat morin kaba hitu mata pe ngaran pe hitu. Ole tegi koe luit la. Nggitu. Toe pake apa? Toe pake apa? Ita pernah ita laku cengkalin laring koe no apa? Apa hio? Loce sio, loce sot pake hio. Hitu. Pake hitu tadi ya. Nganceng kole tapi loce hitu toe kewai. Oh, betul. Alas mama hitu. Boto lehang bae la. Kolang. Apa ngasang kena langsung. Langsung hitu to. Hitu. Nah, terus ga hia eme nggo'o ga pande apa hitu. Toe pande ngo pande dudang hia toe. Oh. Du reme nga baca kin hia to sehingga hia pasang mi haju situ, haju sampe situ onen. Iya. Ole hitu ga elastis du hitu ya. Iya, iya, elastis pe ngasang apa belok-belok apa hitu. Oh. Nah, sehingga ga hia pasang berarti pande nua. Pande nua pe. Robek baru untuk nganceng. Nganceng le piso kat hitu tong hitu. Poli hitu ga pari. Pari. Pari agu bonekin bo haju apa sio? One haju sio bo haju. Itu dia punya. Itu dia punya prosesnya. Berarti itu kayak mesti berarti sebelah menyebelah. Sebelah menyebelah. Buat itu pung pan itu lah berarti langsung bagian kiri atau bagian kanan. Jadi eme nggo'o ga do minta gin bo luit hitu ga. Luit hitu gunan bo hitu ga. Nah, sehingga ga eme teke lite ga. Neka ya mendo dion ca cupu, gial ca cupu. Boto losi cupu wana. Berarti harus rancang seimbang kole seimbang, seimbang. Harus jaraknya harus benar-benar. Iya, jaraknya benar. Terus ga ya eme danong pe bo elong latung situ to. Eme nggo'o ga gial kin ca cupu. Na'a kat kole cupu hitu mica ca sua gampo latung sehingga beratnya seimbang. Seimbang itu. Itu alat ruang sasitu bo soal apa ya? Sampe bo ngasang hitu, sampe. Sampe hitu apa one mai ata dia one mai luit apa? Luit kaba luit jarang. Luit jarang, luit japi hitu. Oh, jarang kaba japi. Japi. Jarang danong pe nggo'o loke ya jarang. Tapi ya japi agu kaba. Japi kaba. Sua situ ata kimpur. Kimpur. Terus ga ya eme nggo'o ga manga kole ngger musi iko hio. Manga kole ya hitu de. Apa ngasang hitu? Wase apa? Wase iko. Wase ya. Apa ngasang hitu? Wase iko hitu. Hitu te baen lah. So, maksudnya ada yang ngger musi wase apa kole hitu? One mai luit kole hitu. Toe, toe one mai luit hitu ga. Dari anyaman itu. Anyaman hitu ga. Wase apa? Baso. Kalau wase pandang sio. Baso. Ai eme pandang kole. Untuk semacam kait itu. Co betuan hitu ya. Hitu ga eme nggo'o bo. Bae kat bo tana ce Manggarai dite pe ngger wa ngger eta sehingga nggo'o ga ya. Boto, boto apa? Eme sendur wa ga ya boto golong ngger olo luka bo hitu sehingga apa situ. Sehingga lepas hitu apa dia? Yang gitu. Sehingga ya do'ong to aman kida muatan hitu pe. Jadi tua soal kaba. Manga kole wase apa kole, wase apa ngasang? Apa ngasang hitu wase ikat pande rombo, rombo, rombo ngasang hitu. Rombo, rombo hitu ngasang. Pande ikat wa mai bara. Wa mai bara pe hitu. Sehingga ndeng keta ya. Ndeng apa? Apa ya sampe hitu bo pe. Toe ma losi cupu-cupu hitu. Terus ga ya ho'o de kaba ho'o lite ga ranggan hio. Yo. Asi di ta. Itu dia harus 2 jam setelah itu. Tunggu dulu. Asi di, asi di. Boto putus apa tong. Terus ga kaba ho'o kan ga ya. Ata bae laku danong. Ranggan hitu kan nganceng one mbaru gendang hio. Hitu gunan bo. Gunan kaba situ bo ga. Rangga sua rangga one mbaru gendang hitu. Hitu aku pernah lihat tong karena amang setabat tua golo ran so terana rangga kaba eta. Nah, one apa? One bubung. Bubung, bubung. Bubung, bubung mbaru. Bubung mbaru. Toi lise. Tesan te lise ga ya nggo'o. Nana ai kaba ho'o. Hitu de bo ya weang te mesen Manggarai. Ya, ya. Terus ga ya, co tara weang mesen hia. Paca wina hia nganceng. Ya. Kerja, campe kerja. Campe kerja dite hia nganceng. Ya. Jadi hitu kaba ho'o. Itu dasar mengapa itu dasarnya. Ya, ya, ya. Terus kaba ho'o te manga ya apa ngasang gejur data Manggarai eme nggo'o ga ya caro jarang sio. Toe nganceng lawan lise kaba. Ya, ya, ya. Hitu pe. Jadi lambang kekuatan tadi sio. Hitu tara emi keta rangga hitu. Rangga kole harus rangga yang terpilih juga. Terpilih juga. Tapi eme pake so te apa tong mesti ngger wa apa? Apa rangga so te apa tong? Ya, ya. Cari yang itu yang Gitu ya itu. Termasuk dengan apanya juga, dengan batok apa? Batok kepalanya juga. Ranggan kanang. Ranggan kanang. Oh, yang pasang itu bubung oh, hanya ranggan kanang, ranggan kanang. Oh. Nah, hitu kaba ga. Ya. Terus mungkin untuk sementara mesti apa bagian pe ngasang sampe rombo agu apa agu wase apa bo ngger musin hitu mungkin kita rehat dulu sedikit. Kita rehat dulu segitu. Jadi ya kita. Oh iya iya. Serah. Iya iya.